कौन, टाबरिया? टाबरिया तो बारे रमे है। हाँ, टाबरां रे काई काम है, रमणो हीज काम है। मैं तो सोफा माथे हूती हूँ। तो पछे मैं हमें काई करूँ? म्हारे तीन-तीन भाभीसा हैवे, भाभीसा खाणो बणा दियो न मैं जीम लियो न हमें हूती हूँ। आपां तो चार दिन पीर आया हां, आपां काम-काज नी करां। काई, खाणो? खाणो तो भाभीसा बेगो हीज बणावे। हमें चौमासो है जको फुड़कला कित्ता आवे। टेम माथे नी खावां तो आधा फुड़कला ही भेळा हीज खाईजे। किणो फोन है ममता? मम्मी, फोन तो आपरे जवाईसा रो है। मम्मी पूछे किणो फोन है, जणे मैं कह्यो कि आपरे जवाईसा रो है। काई है ममता, आजकल जवाईसा हारे हमें पधारे कोनी। कोई हारिया ऊं नाराजगी है, काई बात है? काई ओ, मम्मी केवे है कि आप आजकल अठीने आवो क्यूं कोनी? ओ, इयां है काई। काई केवे? मम्मी, आपरा जवाईसा इयां केवे है कि पहली मम्मी ने पूछो कि आप खाणा रे मांयने काई-काई बणाओ, पछे मैं आऊं। ओ, एड़ी बात है काई? जणे तो थूं जवाईसा ने कह कि आप पधारो तो मम्मी आपरे पांच पकवान बणाई। कह कि आप केवो जको आपने बणान जिमाई। पहली आप हारे पधारो तो सही। हुण ली मम्मी री बातां? हमें आपरे हाऊजी रा हाथ रा पांच पकवान जीमणा है तो बेगा-बेगा पधार जाओ म्हारे देस। पधारो म्हारे देस जी, पधारो म्हारे देस। लो बीनणियो, फटाफट हाथ चलाओ, जणो ही हमें जवाईसा तो हमें पधारण आळा है। जवाईसा घरे पधारे जित्ते खाणो तैयार हो जाणो चाहिजे। ओहो हो, जवाईसा रा आवण री एड़ी तैयारी! एड़ी तैयारी तो मोदी जी जोधपुर आया उण टाइम जोधपुर आळा ही मोदी जी री कोनी करी, जेड़ी तैयारी जवाईसा री होवे री है। अठे तो जवाईसा रा स्वागत रे मांयने हाऊजी रात-दिन एक कर दियो। करो भाई करो, आपां तो जावां पापा कने गप्पां लड़ावा ने। बहारों फूल बरसावो, म्हारा मम्मी रा जवाईसा आया है, साथे मिठाई री पेटी लाया है। मरो, एक इण ममता ने तो बातां हीज घणी आवे, काम तो करे कम अन बातां करे घणी। माथे-माथे फिरबो करे न देखबो करे न वा। ओ ममता बाईसा, आप बताओ नी जवाईसा ने और काई-काई पसंद है? हमें भाभीसा, आपरा जवाईसा ने तो हैंग पसंद हीज है। आप तो बस बणाओ नी, फुर्ती राखो। बीनणियां, सब्जियां बण गी काई? हाँ मम्मी जी, सब्जियां तो सब रेडी हीज है, बस आ चोळा री सब्जी थोड़ी हीजी कोनी, आ हीज जावे तो सब रेडी है। ठीक है, तो थे चोळा री सब्जी रो ध्यान दो, जित्ते मैं जवाईसा रे गरमा-गरम हलवो बणा दूं। अरे, आ ममता ही गी परी, इने पूछणो हो कि जवाईसा ने आटा रो हलवो पसंद है या सूजी रो हलवो? मम्मी जी, ममता बाईसा तो एक दिन केवता हा कि जवाईसा ने तो आटा रो हलवो पसंद है। अरे मम्मी, हलवो बणाओ तो थोड़ो बत्तो हीज बणाईजो, म्हारे न पापा रे ही जीमणो है। मरो, आपां अठे बात करां जकी उठे कीकर हुणीज जावे इने। ए दोनों ही बाप-बेटी तो खावणखंडा हीज है। पहली तो हलवो म्हारे जवाईसा ने जिमाऊं, लारे बच्यो तो दूजोड़ां ने जिमाऊं। मम्मी जी, मैं पूड़ियां तळ दूं काई? नी बीनणी, इत्ती बेगी पूड़ियां नी तळणी। पहली जवाईसा ने पधारण तो दो, पछे गरमा-गरम पूड़ियां तळो। इत्ती बेगी तळो तो हैंग ठंडी हो जाई। मम्मी, आपरा जवाईसा आगा है, फटाफट थाळ पुरस दईजो। सविता बीनणी, पहली तो थे जवाईसा रे ठंडो पाणी गिलास में घालन भेजो बारे, ने पछे दूध आळी गरमा-गरम चाय ने हाथे टोस्ट ने नमकीन भेजो जवाईसा रे। ठीक है मम्मी जी, मैं पहली पाणी भेज दूं, पछे चाय ने टोस्ट ने नमकीन भेजूं। सिमरन बीनणी, हमें थे फटाफट पूड़ियां तळ दो। पूड़ियां तळन एक देगची में घाल दीजो ने माथे कोई ढक दे दीजो, जको मांयने गरम रेवे न कंवळी रेवे, नीतर करड़ी पड़ जावेला। पूजा बीनणी, थे आटो छोड़ दो, आटो सिमरन बीनणी ने दे दो, जको पूड़ियां तळी। हाँ, थे जाओ आपणा जवाईसा रा कमरा रे मांयने एसी चालू कर दो। हाँ, ने चाय-नाश्तो देवण रे मांयने मोटोड़ा बीनणी मदद करजो। जाओ पूजा बीनणी, थे फटाफट एसी चालू कर दो। जवाईसा ऊं गर्मी बर्दाश्त कोनी हुवे। वे तो खुद रे घरे ही एसी में ईज रेवे। हाँ मम्मी जी, जाऊं। लो बीनणी, थे पूड़ियां तळो जित्ते मैं फटाफट जवाईसा रे हलवो बणा दूं वा। मम्मी जी, मैं आपने घी ने शक्कर ने इलायची पाउडर ने काजू-किशमिश सब निकाळ दूं हलवो बणावण वास्ते। हाँ बीनणी, देवो कोनी, फटाफट बण जाए न वा, नीतर मने तो 10 घंटा कोई चीज लादे ही कोनी। ओहो, जवाईसा री तो खातिरदारी जोर री वे। एड़ी खातिरदारी तो मैं पहली बार हारे गी उण टाइम म्हारी ही नी हुई। अठे जको देखो, जवाईसा दो-दो टाबरां रा बाप होगा, तो ही लाई हारिया हैंग पगां माथे खड़ा है। पगां माथे काई, लायां रा पग ही जमी माथे कोनी है। हैंग जणा उड-उडन जवाईसा री सेवा करे। तो जवाईसा री सेवा तो हारा में ईज वे, दूजी जगह तो जवाईसा रा लायां पड़िया भाव है। लो, हमें थे म्हाने इयां बताओ कि म्हारे हाऊजी खाणा रे मांयने काई-काई आइटम बणाया? आपरे हाऊजी तो खाणा रे मांयने बणायो है, बता दूं? नी, नी, नी बताऊं। अरे यार, बताओ नी, खुशबू तो कणां री आवे री म्हारा नाक रे मांयने, हमें म्हाऊं सबर नहीं वे। बता तो दूं, पण आप कठी नाराज होगा तो? ममता जी, आप मने तंग मत करो, फटाफट बताओ कि मम्मी जी खाणा में काई-काई बणायो? खाणा में तो मम्मी बणायो है खाटो ने होगरो। काई बणायो? खाटो? पण मम्मी जी तो पांच पकवान रो कहता हा नी? हाँ, मम्मी केवता तो हा, पण काई है कि मम्मी री तबीयत थोड़ी डाउन होगी नी, जणे सब कैंसल कर दियो। हमें तो आपने खाटो ने होगरो ही जीमणो पड़ी। लो, हमें मूंडो तो बंद करो, इयां काई खुल्लो राख्यो हो? यार, ओ तो म्हारे हाथे धोखो होगो। कह्यो तो पांच पकवान रो हो न खाटो ने होगरो बणायो। ठीक है, तो हमें खाटो ने होगरो आप ने आपरा घरे ही जीमजो। म्हारे तो मम्मी घरे छोला-भटूरा बणाया जको मैं तो जान छोला-भटूरा जीमूं। जाऊं मैं, जय श्री कृष्णा। अरे, अरे, सिद जाओ हो? आप तो बा राजस्थान री कहावत सच कर दी के खाटो ने देख जवाई नाटो। खाटा रो नाम सुणता ही आप तो बीर होगा। जवाईसा, आप सिद पधारो? हेटा बिराजो, खाणो तैयार है, गरमा-गरम जीम लिरावो। हाऊजी तो पांच पकवान हीज बणाया, अने ए म्हारे हाथे खेल खेल्यो। म्हारे साथ चालबाजी महंगी पड़ेला बेटा जी। नी सा, मैं तो अठे हीज घर रे बारे रो व्यू देखण जातो हो। वे की बरसात घणी हुई जको पेड़-पौधा केड़ा हरा-भरा होया, देखन आऊं। हाँ सा, बरसात में तो पेड़-पौधा ही जवान हो जावे। लिरावो, आप हेटा बिराजो, खाणो जीम लिरावो। जीमो हुकम। लिरावो सा, आप ही जीमो। ननका हाड़ू जी हिद पधारिया, आप ही अठीने पधारो। लिरावो सा, आप ही जीम लिरावो। लिरावो जीजोसा, आप ही जीमो। लिरावो जवाईसा, जीम लिरावो। लिरावो जवाईसा, आप ही जीमो। बाबा, खावण में और कीं लेवो कांई? हलवो, जलेबी, सब्जी, रोटी? नी, नी, हमार तो है, चाहीजी उण टाइम कह देवां। जंवाई सा, जीमो कोनी आप, हाथ लेन क्यों बिराजिया? नी सा, हमें और नी। आज तो मम्मी जी खाणो बहुत अच्छो बणायो, जको बहुत ज्यादा ही जीम लियो। लिरावो जंवाई सा, हाथ धोवाड़ लो। दिनेश, थूं आपरे बर्तन अन बाजोट सब ले जा माय ने। हाँ सा, ले जाऊं। हाऊ जी, आज खाणो बहुत स्वादिष्ट बणायो। आज खाणो ज्यादा ही खा लियो। हमें थोड़ी वॉकिंग करणी पड़ी, नीतर तो नींद ही नहीं आवे। लिरावो जंवाई सा, ठंडो पाणी पी लिरावो। जंवाई सा, मम्मी जी पूछियो कि खाणो केड़ो बणियो, आपने पसंद आयो कि नी आयो? नी सा, खाणो तो बहुत अच्छो बणियो। आज मैं ही ज्यादा ही खाणो खा लियो। आप म्हारी तरफ ऊं मम्मी जी ने धन्यवाद केवाड़जो। ठीक सा, हमें आप ही पोढ़ जाओ, रात घणी होगी। हाँ सा, मैं सोऊं मैं ही। और कीं चाहीजे तो आप केवाड़ देजो, मैं बाई सा ने भेजूं। कैलाश, ले जंवाई सा रे दूध जलेबी ले जा, भूख लागी होई ब्यांने। अन पाछो आन पोवा अन पकोड़ा ही ले जाइजे। ब्यां खन बैठ अन ब्यांने हावळ जिमाइजे, हाँ, भूखा मती राखजे। हाँ मम्मी, आप होच ही मती करो, मैं अच्छी तरियां खातिरदारी करूं जंवाई सा री। ले, जण ले जा, मोड़ो मती कर। मम्मी जी। हाँ बीनणी, कांई केवो? मम्मी जी, मैं इयां केवती कि जंवाई सा रात रा रोटी जीमी नी, जण थाळ में 1100 रुपया रख्या हा, ब्यांरो कांई करणो? हे भगवान, जंवाई सा इता पइया क्यों रखिया, हैं? थोड़ा घणा ही नी न पूरा 1100। 100 रुपया रखता तो ही घणा ही हा थाळ में तो। पण मम्मी जी, आपे तो कोई रखण रो कैयो कोनी, बे ब्यांरी इच्छा ऊं ज रखिया। हमें रखिया तो रख दिया, हमें कांई कर सकां। पूजा बीनणी, थे इयां करजो, ए 1100 रुपया थे कैलाश ने दे देजो, जको बो जोधपुर जाई नी जण बूंदी रा लाडू ले आई, जको आपणे परिवार में होती फेर देवां, के जंवाई सा पधारिया जको होती लेन पधारिया, जको हैंग जणा मूंडो मीठो कर देई। मम्मी, जंवाई सा तो नाश्तो बीजो कर लियो अन हमें पाछा रवाना होवे। जवारी बीजी कीं देणी वे तो दे दो। ने लो, ए 2000 रुपया दिया जंवाई सा। हमें ए 2000 भळे क्यांना दिया? मने तो कह्यो के हैंग टाबरां ने दे दीजो, जको टाबर आपरे कीं खावण ने ले आई। लो मोटोड़ा बीनणी, थे कुंकू आळी थाळी लेन आवो, जिते मैं अलमारी रे मांऊं पैसा लेन आऊं। जंवाई सा तो 3000 रो खर्चो कर दियो, हमें आपां ने पाछा 5000 तो देवणा इज पड़ी जवारी में। हाँ मम्मी जी, आप इयां करो, जंवाई सा ने 5100 रुपया दे दो जवारी रा। हाँ बीनणी, इत्ता तो देवणा ही पड़ी। 3000 तो बे खुद ही दे दिया, हमें आपां रे घर ऊं तो कोई 2000 रुपया जाई। 2100 रुपया तो मैं इयां ही देवती, बे नी देवता तो ही। हमें बे 3000 दे दीना, आपां ने तो पाछा हवाया देवणा ही पड़ी, ब्यांरा खान थोड़ी बैईजी। लो जणे, जको भी करणो हो फटाफट करो, पछे बे रवाना वे। धोक देऊं मम्मी जी। वाह सा वाह, भगवान आपने हाजा निरोगा राखे न आपने खूब धन संपत्ति देवे। लो बीनणी, थाळी देवो तो। लिरावो मम्मी जी। जंवाई सा रे टिक्को काढ़ दूं। मम्मी जी, नाक ही खांच दो नी। ए गेला बीनणी, नाक कोई हैंग दिन थोड़ी खांचीजे, नाक तो एक बार पणीजे उण टाइम खांच दियो नी। लिरावो जंवाई सा, ए आपरे ड्रेस रा पैसा, यांऊं ड्रेस ले लिराइजो। मम्मी जी, हमें यां री कांई जरूरत थी? आप सब जणा मने इतो प्रेम दियो, खूब खातिरदारी करी, आ ई बहुत है म्हारे वास्ते तो। खातिरदारी तो करी हैंग जणा, आप इण घर रा जंवाई सा हो, जंवाई सा री खातिरदारी नी करी जणा और किणी करी? लिरावो, ए पैसा ले लिरावो, हाऊ जी खन घणा तो है कोनी, जिता है उता आपने देवे। लिरावो, इण डब्बा मांय थोड़ा पकोड़ा अन जलेबी है, आपरे मम्मी पापा रे लेन पधारजो। और आपरा मम्मी ने म्हारा पगे लागणा केवाड़जो, और आपरा पापा ने म्हारा जय श्री कृष्णा केवाड़जो। ठीक सा, मैं सबां ने केवाड़ दूं। भाभी सा, आपरा नणद बाई सा नी हाले कांई? नी जंवाई सा, ममता तो हाली दो-चार दिन रई, पछे मैं कैलाश रे हाथे मेल देऊं। हाल तो जाती पण कांई है कोन, कपड़ा हिंवावण ने दियोड़ा है, जको टेलर खनूं कपड़ा लाईन पछे बा आ जाई। ठीक सा, जण मैं निकळूं। वा सा, हावळ पधारजो। अन भळे कदी हार हमें पधारजो, हारियां ने कदी कदी याद कर लिया करो। हाँ सा, जरूर। लो भाई, जंवाई सा तो पधार ग्या न आ ममता हित गी? के तो सुबह बीचे बीचे फिरती ही न हमें कठी दिखी कोनी। ममता बाई सा तो मांय नी छे, शायद बेंड नणद रो फोन आयो जको बात करता हा। राम राम सा, आप सब जणां ने केड़ोक लागो म्हारो वीडियो, कमेंट करन बताईजो। पसंद आयो है तो वीडियो ने लाइक करजो सा, शेयर भी करजो और म्हारे चैनल माथे नया हो तो म्हारे चैनल ने सब्सक्राइब भी जरूर करजो सा। जय श्री कृष्णा।